Akaru purt'aniwa khaysa provincia Camacho, municipio Puerto Acosta, cantón Puerto Parajachi, uksa tuqitpacha jilata Antonio Nina, jumankiw aruntt'asiñanas kayp'ukipa. Bueno, buenas tardes, hermana Juana, ukhamaraki kullaka Nancy, naxa khaysa provincia Camacho aka frontera Perú uksataw purt'aniwayta. Kunjamatix jichhürunakan ukham ninkhar mä jila saskänxa, jan walik jikxatastan, porque janiwa jiwasana sañanxa kunjamatixa educación tuqinsa mayjt'aytakixtana, ukhamaraki jichhürunakan pasajenakas jilxataski mayat mayatjama, ukhamaraki canasta familiar jayas totalmente jilxataski, janiwa kawknir mallkunaks, kawknir políticonaks, ukanak controlkit, kullaka Juan. Nax primer lugar sañ muntxa pasaje tuqit. Sañanxa aka terminal provincia sañanxa, aka ciudad Altot mistsu aka provincia Camachorxa, kimsa precio apnaqapxi transportistanakax. Sañanixa, cobrapxixa 20, 22 a 25, ukham cobrapxi ukat. Hasta fronterapunixa, Itukamapunixa, cobrapxixa hasta 40 cobrapxi. Jay ukanakaw jan walïkiti. Nayjax janiw ukhamäkänti, mä preciokiwa cobrapxän hasta Puerto Acosta 18 bolivianos. Ukat ukxatxi hasta jupancha munañanakapakiw cobrxi. Ukaw jan walïkit nanakatak, ukat a lo menos khuysut apanipxitawa 22amp, ukat akat saraña wali ch'amäxiwa provincia Camachorux. 25 y hasta 30, ukham awis nanakax sarxapta hasta Escoma, ukaxa quinta sección, ukakamaki sarxapta, ukat jay ukhamaw nanaka wali t'aqhisiptaxa aka transportexat, kullaka. Waliki jilata, akasti canasta familiar, uksa tuqisi kunjamaskisa, aka empresa Emapa, ukax jumanakax jan utjaskit alt'asiñataki, uka kunjamakis, jilata? Nanakan janiw uka empresa Emapa sataxa, uka jilata Flores apnaqix, no, ukaxa Karawkunki utji, no, uka sañanixa, Banco Fortaleza Escolar untjaskuta. Ukax awisaki llavertix, ukat mä llavertix alt'asipxi, uka q'alakix, janiw, pisitxakiw uka sañanixa canasta, arroz, fideo, sañanixa, ukanakax janiw tanto aceite, masanipuni utjit ukham ukat. Jilpacharakiw ukat, más que jila ukarxa, chaniñanakapax alt'asiñatakix. Entonces, markachirinak nanak wali colerapta, uka awisax, kunats ukhamäxpachanay, janiw ukhamäkänti. Wali kusakiskänay, aka jilata sañanixa, Luis Arce Catacora mantxi, ukat totalmente puniw iliwxi ukat. Ukhamarak ukatcha, uka comercionakaxa, sañanixa, frontera Perú tuqiruwa wali mistsuskix anchhichhaxa, janiw tanto control utjskiti. Uka qhanaki sañachix, no, a lo menos uka ladrillo apapkix jach'a ulunakata uka q'ipipki, uka más constantepuni sarnaqi ukat. Jay ukax apxapchikut, uka taypinxi hasta arroz, fideo, hasta, jani tanto control utjskit, kullaka, uka nanakan walilla, ukatpi, akanxa wal jilxatataxix, aka ciudadans, mä 5 litros aceitix hasta 140, 150, jay ukhamax ukat. Janipi mä pobrix ukampi qamxaspatix, sino es que mä pobrix kawkhat qullqapxanis, entonces kawkïritixa profesionalakixa mä 1200, jan semanax mä 10000, mä paskix, ukanakakipuni anchhaxa, jupanakax qamas, ukas manq'añta akhamaki ganasxarakix. Jay ukax jan walïkit aka boliviana, entonces khitis ukanak controlani, conferencia sindical única trabajadores controliti, ukax sañanixa, COF ukax controliti, jani controlkiti, ukay junta de vecinos control, janipuni khitis, kawkïriti aljasipkixa munañaparkipun anchhichhaxa, aljapxi. Ukhamaraki sañanixa, sañan Rincón, así sañan uka jabón, ace, ukanaka ukhamarakiw. Jani aka radio sañan, awisax campo tuqit nanakaxa, ist'apxirït uka papel alaqt'asipta uka radio, uka sañanixa papel mant khay ukanaka alaqt'asipta, pila quwanta 17 boliviano papelaki. Ukampis kut, janixa ukax mä kawkhat sikit k'antar aguantaxchitix kut, jani ist'añjamax tradición iglesia. Ukat markanakanxa, walirakiw wajax, corrienterakiw wal wajaxi, ukanaka wali regulañax kut. Intiranakasa, janirakiw wal sum funcionxiti. Llaveqt'asxi, sarxatarakiw, llaveqt'asxi, sarxatarakiw. No sé kunjamäxchi, janiw forma de trabajo aka boliviano utjskiti, naxa jay ukaw siristxa aka sañanixa, jilata presidente, ukhamarakiwa, nanaka maymarawa sañanixa, capital de Puerto Acosta uksataw aka sañanixa, um mantanipxit, o desastre natural sufripxta, 11 de marzo. Ukat jichhakama jani, ukat kun ayuts katuqapxta jichhakamaxa. Janiw sañanixa gobierno central urap utjskiti, janiw departamental kawkïritixa wayna mallkus walis alawt'apxi uka mallkurxa. Uka kuna lurtap utjskiti ukanxa. Ukhamarak gobierno municipal capital de Puerto, janiw igual, janiraki utjskiti. Simplemente parlxa, qullqiw jan utjkiti, qullqiw jan utjkiti. Kamachxañan, mana puedir tukusxañan, aka Boliviax kunjamaxchin, nayja, jilanaka parlirix mantil awalun tukuyaxañänix, awayun tukuyaxañän sasin. Jay ukhamanis tuqsiñän, mä qhipurinas, ukham mistxi kun apis chullapan manq'siñän. Uywanakam. Jay uka jan walïxiti, kullaka Juana, ukhamaraki kullaka Nancy, ins uranakaxa ratukirakiw saranti, nax sañ muntxatiki, ukanak sum regult'asispan, pasak regult'asispan, artículo primero sistatxa regult'asirikta, uk walispay, jani ukham regulaskitixa, kullaka Juana. Waliki jilata, aka contrabandos uka janit mistki khaysa Puerto Acosta uksachiq, jilata, contrabandos uka autonaka. Contrabandoxa mistsuskiw, pero a veces jamasatxa mistchix. Arumanaka mistchix 2 de la mañana, 3 de la mañana, uka uranaka mistchix. Jani uka jaqi anchaxa, markachirinakaxa uka ikipchixa, ikt'asipchi ukakamaxa mistchix contrabando. Jani uka tant controlaxitix. Ukhamaxi, ukat anchhix artículo, ninkhar sisktxa, artículo presidentxa, wali jilxatataxi. Si control utjaspaxa, a qué lindo sería, pues, ukat. Janiw gobierno preocupasxiti, totalmente, janipuni preocupasxiti. Jani uka, ukatraki sist markachir autoridades, janiraki preocupasxiti, ukat. Kamachiñäni, ukat, aka más bien, nanakas japtx mäpitaksa aka Luis Arce Catacora, tixjaspan, sarjaspan, sa, porque yaqha gobierno tixjaspan, kawkiri mantchini, ukat más bien, ukax sumas apnaqañ puyrirak awisax, machaq kawkiriti jan mantkan ukax, ¿no? Awisa nayra, uka Tuto sañäni, uka Samuel, ukanaka yatxchixa, sapa mujurs mañani, ukanaka, parece que jani ukax, parece que walïxitix, si más que kawkiriti machaqa ukarkipuniw. Pero aymarat janañchan khiti sarkita anchhichhax, candidato presidencial, ¿no? Jay ukhama jallallt'awayasni, hermana Juana, como hermana Nancy, muchísimas gracias, aka micrófono mayt'atamata, gracias, nanakax ist'apxapuntuwa. Ukatas anchhichhax parlt'aniwayta, aka oficinamaraw, ukhamaraki, bueno, jikisiñkamaya, hermana Juana. Waliki jilata Antonio, janir tukt'aykasina, aka segunda vuelta, ukan jumanaka kawknir partidos políticos, ukarus yanapt'apxäta? Y nanakaxa aka PDC ukaxa sarantaski, ukarki nanaka yanapt'asi, nanaka munasipkta kunalayku, nanakax cristiano sarjarak ukata, porque jupax machaqaski anchhaxa, sañänixa, uka Jaime Paz uka yuqapas sarantaskixa, Rodrigo Paz satas, ukaxa, entonces, uka Capitán Lara sapxita, Edman Lara, no sé, uka, jay ukarki nanaka, markachirinakax, japtxa, buen jumax, machaqaxay mantchita, machaqa más bien cambio utjaspax, mayninakañas, ukax mä k'usilluxchixayas, yanañlaki kunas parlxix, jay ukhamäspay, jupanaka sapapun mä mañanixchix. Jay ukax nanaka piensasipxta, comunidadanakas, instancianakas, bueno, ukarki utsiñän sasay, jay ukhamakisipxta. Waliki jilata Antonio, yuspagart'atätawa, purt'anitamatxa, uturunakansa purt'anikïtaw, sañäni, kullaka Nancy, pachakixiw saratxañäni. Claro que sí, le agradecemos.